Muihki laikra nani, na saiwankara yang man nani wal testimonio kum nitka brisna klir mai sakaia. Jisas ba nahki wark yawan ra wan dauk ba, Dawan ba karnika tara brisa, witin ba rarakra sa, witin ba pri laka Gâdka sa. Yang bibi mairin brisna wal, bara sin waitna wal, bara four brisna, bara baha four ka ba wina sirpi kum brisna, nina Roberta Mayerling, witin bibika ba siknis kum takan kan, pruaia pali takan kan, witin sikniska ba bri kan, puskan, bara ba wina aikaban, bara rihka, bara siahka, bara baha wal ba tuktan ba, tiala diras leche baman dikan ba, baha wina nanara leche ba swin taim kat ba mahka pruaia takan kan. Kan ai tialkara nais takras kan witin. Bara nanara baha awarka ba yang Dawan ra winri, an ba wina Dawan ra wini puri suni makabri awarka ba mai ba sin siknis grabi prawi kan ai krikrikara, bara nanara wal siknis takan kat, utla bila ba diara apu kan, daswan kan. Bara nanara yang manera kum plikri dia daukaia. Sakuna yang bila wiri yang ba yakan apia, yang Gâd kum brisna, rarakra kum bara ba yang nu sna, ban sa kaka yang witin ra wini aisna. Bara baha awarka ba yang biahi kum ra taki waia kapri, reunión kum bri banghwi kapri, reunión pastoral, bara bara impakaia ridi taki, pasisal kaia wisa wala unra wih bara kapri, luhpi mairin kum wih muni maisi pakan uba bibi ba siknis, bara mahka uli wamna. Hermano, wari taim bibiki ba pruaia baman, ai nakra sut wilkan kan. Bara mahka Dawan mihtara mangki puri suni, wal li blis muni bibika ba tahbri, bara dakakri, bara baha wal ba ai tanka brin lupia lis kuna, wal wiria baman. Bara nanara yang pastor nani ra makabri pura sunra aiki kabia, kan pat kumra sna. Yang biahiki fracasar munri, bara kuna wal bahara sna yang pura sunra plun piras kira ni Dawan ra kauhwi makabi kapri baha bibi ba rayaka ba dukiara. Bara nanara smasmalkra nani ra makabi kapri pura sunra, bara hermano kum kan witin plis lahu wina, kuntri wala tani wina, nina Zbynek Klinger wisa, witin ba ra makabri taim bila kum yang ra wisa, karnika kum. Muihki, man autoridad brisma. Man yakan apia sma. Man lika king kum wal sma, ba ra makas. Bara king ra makabri yang mita, daktar nani daktarka, king nani kingka, man bara rarakra sma. Man mihtam ra mangkisna luhpi na, yang duki sa kaka aik, man dukiam sa kaka bris. Baha ba valor tara kum sa baku wan Dawanka ra kahbaia ba. Witin prisantka wanki ba, bara witin sin wan dakbisa hop rayaka ra wan baku. Bara yang baku makabri, Dawan baha winanki ba laik walan, bara yang duki ba aikan. Bara baha awarka ba luhpi ba diara ul swin kan. Bara nanara daktar mita yang ra ai win suero kum atki bri bal. Sueroka brih wari taim ba daktar ba mita kaikisi muni, uba bibikam na wik lupia sa, yang sueroka na mangkras kaihna. Kaikram, baha awarka ba kaikisna diara daukaia apu, mahka waitla ra brih iwi bal, daktar mihta wina dakbi brih bal, pura sunra ra dimri. Yang plun piras pyua yumhpa ra mahka kauhwi Dawan ra makabi kapri, mai ba dukiara bara bibiki ba dukiara sin. Bara nanara smasmalkra wala nani sin yang dukira ai pura suni banghwi kan. Bara nanara pamali nani ba wih kutbai brisi muni, yang spiritkira aikuya ba, man dia muna sika lan kum plikras ki? Bibikam na sika lan pliks, prura munisa. Bibikam na raiti munisa. Kaiki kaia wan pamali sinskara. Baha balan taim nanara yang dia daukuna, wan pamali ba wan spiritkara diara dingkisa, sakuna yang mihta wiri baku apia, yang Gâd kum brisna, rarakra, king nani kingka. Bara nanara baha kat Dawan ba ra makabri wal, Dawan man nu sma, diara sut ba man mihtam ra mai ikisna. Yang lika man mihtam ra mangkisna, Dawan man aikram. Maritki na raki aik, luhpi na sin Jisas, kan man ba rarakra sma. Bara baha kat Dawan ba ra winri, muihki nani, naha testimonio na walma taim, bankra naiwa yawan kristian ailal sika ba sin Dawan daukan, sukia ba sin wisi sukia mina munhtara wisa kristian ailal, kuna yawan Gâd kum brisa, rarakra sa, witin ba king nani kingka. Baha awarka muihki daktar wauhkataya sut daukaia kan Jinotega ra balaia. Kuna baha awarka ba yang lalah dala kum sin apu sna biahira takaia. Bara Jisas mihtara mangkri, witin bibi ba raki aikan, nanara leche din, plun pin, tuktika kata ba mahka batan wan. Kan baha ba Jisas ai warka dauksa muihki laikra. Bara naha awarkara upla ailal bara sa yawan lukisa. Pura sunika ba sika na sin wisi daukisa. Pukwalka brisi yapi kaikanka ra marikisa sukia nanira. Jisas kum brisma ba naiwa luki kaiks, baha ba rarakra sa. Baha ba diara sut sip sa muihki laikra nani. Witin mapara sip apia dukia kumi sin apu sa. Kuna kasak lukaia. Baibil bila wisa kasak lukma sa kaka yang maipara sip apia dukia apu sa. Bara naha bila na walma taim man sin baku luks muihki. Yawan Gâd kum brisa, rarakra, king nani kingka. Bara muihki, naha bila na walma ba wal man sin liliam kum bris, man ba Gâd luhpia sma. Tingki naha saiwankara, Dawan man nani wal kabia. Amen.